Djavadjavay a mapuljat, na makaya tjen a na suljivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Isaya a sulatan, imaza i tua 55 kayan, imaza i tua 1 karan patje 13 a karan. 以賽亞書55章1節到13節。 Ivu a Cemas, kelju a namaqusaw a caucau, izua zaljum a tekelen i maza. Kelju a neka nu paisu a caucau, kelju, veliu tua kakanen sa nu kan. Sikuda paisu, sikuda pavay tua nema, kelju, veliu tua vava katua atin nua iyu sa tekel. Sikuda seman paisu a veneli tuaza inika uri sikavetu a kakanen. Sikuda sipaqateleng aza nu kinaluljayan a paisu, saka kamayan mun a maculja. Kilangdau tua ku kai, pasusui a ku siniaivu, ki sun a gemaugaw tua tjaljananguaqan a kakanen, ki namavetu a su vatingan. Timun a ku piniliq a taqaljaqaljan, kilangdau tua ku kai, kelju, satjanuakenu, kilangdau tua ku kai, ki sun a gemaugaw tua nasi. Uri kiqecesan aken tjanumun tua palalautanga, a ku sinikiqeces tjai Davidi a kiljivak, uri ku sipavay tjanumun. Ku sinan tjaljavuluvulungan, ku sinan sasusuan tua kanakuninganga timadju. Ku pinaka tjaimadju a papacun a ku picul tjaimadju. Tucu ki su qepuqepui a kanakuninganga, ka tjaisangas inika kemeljang tjanusun tiamadju. Ljakua tucu uri pakirimu anga a kipaparangez tjanusun. Tiaken a na qemati a nu Cemas, a uri pasusu a qemacuvung taicu. Uri papuliguan sun nua namasan paravac a Cemas nua Israil a caucau. Ka makayanan a sedjumak tua Cemas, kipakim tjaimadju. Ka makayanan a ljiadet a Cemas, kiqaungu tjaimadju. A nakuya caucau, kana kicacadjau tua nakuyakuya a djalan a sikudan. A sepasalisaliw a caucau, kiumalju tua nu varung, nakuya nu inika cemikel a sema tua Cemas, tua sitavelakan tua saleleselan nimadju. Nanguaq a kicepeliw a sema tua Cemas tiamadju, ki sipazekatj nimadju. Ivu a Cemas, a ku kinemneman, maretimalji katua nu kinemneman. A ku djalan, maretimalji katua nu djalan. Namayanga tua kalevelevan a tjaivavaw tua kadjunangan. A ku djalan, tjaivavaw tua nu djalan. A ku kinemneman, tjaivavaw tua nu kinemneman. A ku kai namaya tua sulja katua qudjalj a kemasi kalevelevan a ljeteku. Inikanga cemikel, puzaljum anga tua kadjunangan, sa cuvuq a i qinuman, tua sikaizuan nua tjalayan nua uri a venusam, tua sikaizuan nua lami nua kemakan a caucau. A ku kai namaya tucu, a ku kai inika maqulip a makalavutan. Uzi uri sika acuvungan nua ku kinemeneman, uri sika mapasusuan nua ku vinarungan. Ki mun a malevaleva sa nu vaik i Papilun, sa nu ka nasulivat a tiaken a kemasi izua a sema tua su kaqinaljan. A gadu a kudrakudral a kedrikedri ki meseljaseljang a semenay, a mareka kasiw ki semapcap a maleva. A djudjuyan ki cevuqi nua talem, a valavalay ki rabarabari anga. Aicu uri palawlaw ta pukeljang a sikipaqenetj tua ku kinudan a Cemas. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 在每個時代尋求上主。 在每個時代尋求上主。上主在每個時代都有不同的作為，有時隱藏，有時彰顯，但不變的是，他都掌權，並推動著歷史的前進。 然而，並不是每個人對當代發生的事都有同樣的敏感度。有些人見微知著，甚至能推測後來可能的演變。 有些人應變能力敏捷，能隨時做好準備。有些人則後知後覺，對所有議題與事件都感到麻木。身為基督徒的我們，若宣稱自己要成為社會的光和鹽，有時也必須扮演先知的角色， 尋求上主在當代的旨意，並藉由發聲、行動來回應上主。Sinaya tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 在每個時代尋求上主。 Sinaya. Sa tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, 對於台灣的未來，我有什麼樣的期待和想像？Ayaya pasemalaw ta uri tja kinemenemen tucu a kadjamadjaman, la tja kigaljuin a kinemenem, saka kainuli. 上主，你是樂意親近人的神，求你幫助我察覺你的心意，在聽見你的呼召時，能勇敢向前，發聲與實踐。 奉主的名求，阿們。Malimali, malimali tucu a kadjamadjaman, namaka itjen a miseljaseljang a semupu kilaruai tua mana sinipadazekatj nua tja Cemas tucu a kadjamadjaman. Saka titjen a mareka sinzia, la tjen a namasan, imaza i tua sekacu, imaza i tua siakai tjayaw, imaza i tua tja kinainaljanan, izua i tua tja kemudanga, a uri namasan teljar, a uri namasan atia tjen. Saka namakaya itjen a na kipakikinga palalaw tua mana tja Cemas. A mamaumalj a zitai, mamaumalj a kinakemudan, ljakua namakaya itjen a na mamaw kata a sasekaulan nua Cemas a rupakeljakeljang. Sa vaik itjen a kipalaing tua tja Cemas, 並藉由發聲、行動來回應上主。Sinai tjanuitjen, nu sinzia itjen, a uri namaka itjen a mapasusu tua mana kinemeneman nua Cemas, aya ken a pasemalaw, saka la tjen a na kisamulamula, la tjen a na kipalalaing tua tja Cemas, aya ken a papupicul a tisun a tiaken, saka malimali, malimali, la tjen a na sulivat tucu a tja kiniadavan, 大家平安。